Kusei dombo 25, sambat 19 ñam 34, dombo 27, sambat 1 ñam 40. Esau gɨt Jekop endok kasatset. Abrahamdok nɨñañ Aisaktok kasat wɨn ñɨndɨñ. Aisaktɨ Abrahamdok komblin indañmɨmbi, gwɨlal 40 tɨmbɨmbi, Aram ama no koi Betuel, Mesopotamia kwelan nanin endok wemban, ba Labandok wiu Rebeka wɨn wakan tamɨnla tɨkeñguk. Tɨmbi Aisak tamɨn Rebekalɨ yamɨn kulɨñgukta tɨmbi Aisaktɨ enda tɨmbi Molomda nɨmolo pa tɨñmɨum nandɨñmɨumbi Rebekalɨ gwañgwa mɨnjɨp tɨñguk. Tɨmbi ñakñak tɨpet endɨ meñset sɨmbai gɨnañ papi tɨmbɨ kɨleko tɨmbɨmbi, Rebekalɨ nandɨmbi, nekta ñɨndin indanamlak, wɨndɨñ embi, Molomda wala nɨ-nandumbi nɨñguk, Gwañgwa tɨkap tɨpet dɨkok sɨmbatka gɨnañ pakamɨk. Endok komblinset endɨ sambat wopum tɨpet indambi, dɨk ba nak tɨmbi, tɨmbɨ makle tɨñɨpi molom molom kuumbi, sambat nolɨ sambat no wɨn makleukak. Tɨmbi dallɨ kwayañdok kena gwañgwa kuukak. Tɨmbi gwañgwa tɨke-tɨkelok nain indaumbi, Rebekalɨ biañgan gwañgwa tɨkap tɨpet yapñguk. Tua endɨ pɨñgɨu gɨmɨn, sɨñgin dom asup wandin indañguk. Wala tɨmbi koi Esau kɨtɨñgɨlɨñ. Kot walɨ sɨñgin domat wɨndɨñ kɨtɨlak. Tɨmbi monalɨ dallok kesi mopmol tɨke-kɨlɨm dambi indañguk. Wala tɨmbi koi Jekop kɨtɨñgɨlɨñ. Kot walɨ kesi mopmop wɨndɨñ kɨtɨlak. Bepset Aisaktɨ gwɨlal 60 tɨñɨlɨmbi, wolonda tamɨnlɨ nɨñañgɨt yapmɨñguk. Tɨmbi gwañgwañgɨttɨ bendɨ wopum dambi Esaulɨ gaut wɨt-wɨt ama kɨndem indambi klɨñ gɨnañ pa kulɨñguk. Gan Jekop endɨla ila papat ama, wɨn kensa pakanan pa kulɨñguk. Tɨmbi Aisaktɨ gaut klɨñ gɨnañ nanin nanala nandɨ-galk tɨlɨñgukta tɨmbi gɨnañlɨ Esau kasɨlelɨñguk. Gan Rebekalɨ gɨnañlɨ Jekop kasɨlelɨñguk. Ale, sandap nolan Jekoptɨ kambut gɨnañ nanañ sɨ-palɨñɨlɨmbi, Esaulɨ klɨñ gɨnañ nanin ilan undane bɨ tombi, nanañ map wopum nandɨm gwasembi, walen biñgiumbi, Jekopta ñɨndɨñ nɨñguk, Nanañ gɨmɨn wɨn no plapkan namumbi namba. Nak nanañnala kɨmlet yañ. Wɨndɨñda tɨmbi Esaulok koi no Edom kɨtɨñgɨlɨñ, wɨn gɨmɨn. Tɨmbi Jekoptɨ Esaula nɨñguk, Ale, gan dɨk dama tualok pipapipat wɨn naka nameka. Eumbi Esaulɨ tambane nɨñguk, Kɨndema, nak kɨmbepi tɨlet. Wala tɨmbi nokok pipapipat ñalɨ bien kɨndem nɨtɨñ tɨmbɨ indanamek? Eumbi Jekoptɨ nɨñguk, Ale, dɨkok pipapipat wɨn naka namlañ, wɨn dama naka nan-kwambɨñ da sɨnɨk tauka. Eumbi Esaulɨ Jekopta wɨndɨñ nɨ-kwambɨñ da sɨnɨk tambi, enlok pipapipal wɨn kak bimbi, wolok kɨnjan nanañ kasɨleñguk. Tɨmbi Jekoptɨ Esaula wulan nanañ gɨt nanañ gɨmɨn wɨn mumbi nañguk. Na-talembi mɨlapi pɨm ñañguk. Wala tɨmbɨ inda-dakleñguk wɨn endɨ tualok pipapipal wala nandum tlal tɨñguk. Jekoptɨ beula juluñɨt tɨñmɨmbi Esaulok gwɨlam wɨn kumbu tɨñguk. Tɨmbi Aisaktɨ ama gɨlɨk sɨnɨk tɨmbi dai bipmɨumbi deiuktok tuop nɨm tɨñguk. Wɨndɨñ tɨñɨpi nain nola nɨñañ telak dama Esau wɨn kɨtɨñmɨum bɨumbi nɨñguk, Nɨñana. Eumbi Esaulɨ nɨñguk, Nak ñak. Tɨmbi Aisaktɨ nepe-nepe kliñ gɨtɨk wɨn nɨñañ tuala biñmektok gwɨlam tɨñmɨmbi nɨñguk. Ganba nandɨ, nak ip ama gɨlɨk tɨmbi dawanda sembetat wɨn nɨm nandɨlet. Wɨndɨñda tɨmbi nak gamañ kaik kuñɨpi gwɨlam tɨñgamettok dɨk tambañga epbi klinan ñambi toñgaut no wɨpi nak nanañ koñgom nanalok galak pa nandɨlet wandin wɨn nambettok tɨwɨlɨ dɨkñe nambi tɨke-bɨm namumbi namba. Aisaktɨ nɨñañ Esaula manda nɨñɨlɨmbi Rebekalɨ dɨtak ipi pawan kɨmɨt nandɨ tɨñguk. Tɨmbi Esaulɨ toñgaut wɨpi tɨke-bɨuktok kli kɨnañ ñaumbi Rebekalɨ nɨñañ Jekopta nɨñguk. Nandɨlañ, bepkalɨ daka Esaula ñɨndɨñ nɨmbɨmbi nandɨt. Nak gamañ kaik kuñɨpi Molomdok dainan gwɨlam tɨñgamettok dɨk klinalok toñgaut no tɨke-bɨmbi nanañ koñgom nambettok wɨn tɨwɨlɨ dɨkñe namumbi namba. Wɨndɨñ ekta tɨmbi nɨñana, nak ganba nandɨm dɨk wolok tuopgan tɨmbekañ. Dɨk meme sipsip pakañnan ñambi meme nɨñañ galak siat tɨpet ep bɨmbi namekañ. Tɨmbi bepkalɨ nanañ koñgom nanalok galak pa nandɨlak wandin wɨn nak siñmetet. Tɨmbi bepkalɨ gamañ kaik kuñɨpi gwɨlam dɨka tɨñgamektok dɨk nanañ wɨn tɨke ñam mumbi nambɨn. Tɨmbi Jekoptɨ meñ Rebekala nɨñguk. Ga nɨtek? Datna Esaulɨ pɨñgɨu domnat. Ga nak en wandin nɨm, nak pɨñgɨpna yoptan. Tɨkap bepnalɨ nep nandutakta, nak endok dainan julu ama indambi gwɨlamdok kɨsenan yala kasɨleutet. Eumbi meñlɨ nɨñguk. Nɨñana, wɨndɨñ indaukta yala wɨn nokok plon loun. Gan dɨk nak ganɨt wolok tuop tɨmbi plapkan ñambi meme wɨn ep bo. Tɨmbi Jekoptɨ ñambi meme nɨñañ tɨpet yandɨp kɨmbi ep bɨmbi meñla mumbi beula nanañ koñgom nanalok galak pa nandɨlɨñguk wandin wɨn siñmɨñguk. Tɨmbi Rebekalɨ tua Esaulok dasindasin kɨndem bien sɨnɨk enlok sel it kɨnañ pakuk wɨn tɨkembi mona Jekopta dasiñmɨmbi endok ki gɨt bim yoptan wɨn meme nɨñañ wolok gɨlapsittɨ yawanembi nanañ koñgom gɨt kulan nanañ tɨwɨlɨ dɨkñeñguk wɨn nɨñañ Jekoptok ki plon kɨmɨlɨmɨñguk. Tɨmbi Jekoptɨ beuloñ ñambi nɨñguk. Bep. Eumbi Aisaktɨ nɨñguk. Wae, nɨñana, dɨk nin? Eumbi Jekoptɨ beula nɨñguk. Nak Esau, dɨkok nɨñañga telak dama. Nak manda nanañ wolok tuop tɨt. Wala tɨmbi dɨk mɨlap pipapi gwɨlam kɨndem tɨnameñdok gaut nambekañ. Eumbi nɨnan tɨñguk. Nɨñana, dɨk nɨtek tɨmbi toñgaut ñɨn plapkan tɨmbɨ indañ? Eumbi tambanem nɨñguk. Molom dɨkok Yambatkalɨ wɨn tɨmbɨ inda namɨk. Tɨmbi Aisaktɨ Jekopta nɨñguk. Nɨñana, dɨk ñasɨñgan bɨumbi nak gep kañbi dɨk biañgan nokok nɨñana Esau en ba nɨm wɨn gep nandɨwa. Tɨmbi Jekoptɨ beu Aisak endok ñasɨñgan ñaumbi tɨke nandɨmbi enla eñguk. Man malap wɨn Jekoptoñ, gan ki wɨn Esauloñ. Wɨn Jekoptok ki dom wɨn dal Esau nɨmok, wala tɨmbi Aisaktɨ en Jekop wɨn nɨm nandɨ daklembi gwɨlam tɨñmektok nandɨ pañgɨtañguk. Gan dama ñɨndɨñ nɨ nandɨñguk. Dɨk biañga sɨnɨk nɨñana Esau ba? Eumbi nɨñguk. Nak en ñak. Tɨmbi Aisaktɨ nɨñguk. Ale, nɨñana, dɨk gaum no tɨke namumbi namba taleumek gwɨlam tɨñgametet. Tɨmbi Jekoptɨ gaum gɨt wain tuk tɨke mɨumbi nañguk. Tɨmbi Aisaktɨ nɨñguk, “Nɨñana, dɨk ñolok bɨmbi bumna plon simumum tɨ-nameñ.” Tɨmbi Jekoptɨ ñasɨñgan ñambi bumɨn plon simumum tɨñɨmɨumbi, beulɨ Jekoptɨ Esaulok dasindasin dasiñguk wolok mɨlɨñ wɨn mɨlɨñem nandɨmbi, Jekop gwɨlam tɨñɨmbi ñɨndɨñ nɨñguk, “Biañgan nak nɨñanalok mɨlɨñ kɨndem ñalɨ nep tɨmbɨmbi, nak Molomdɨ nanañ kenan gwɨlam tɨñɨmɨumbi bien bɨsɨk tɨmbɨ indalak wala nandɨlet. Kunum Yambat yakɨp tuk gɨt kwet galk gamɨumbi, kenañga gɨnañ nanañ wakɨt wain mɨsɨp bɨsɨk inda-gamun. Tɨmbi ama sambat asupgandɨ giñgiñgan tɨ-gamnelɨñdok mumuñem bolɨt tɨ-gambi kenan tɨ-gamnekalɨñ. Dɨk meñgalok komblinñɨ yambɨ ulen dɨkñeumbi, endɨmbo dɨkok kapmainan kumbi, gep kɨmɨt-klenekalɨñ. Tɨmbi yala tɨ-gamañda yala pa semun. Tɨmbi gwɨlam tɨ-gamañda gwɨlam pa semun.” Aisaktɨ Jekopta gwɨlam tɨñɨm taleumbi, Jekoptɨ beu bimbi ñañguk. Wolongan endok dal Esaulɨ kli gɨnañ nanin ilan bɨ tomguk. Tɨmbi endɨmbo nanañ koñgom tɨwɨlɨn tɨñembi, beu Aisaktoñ tɨke ñambi nɨñguk, “Bep, dɨk mɨlap pipapi nak gaut tɨke bɨlet ñɨn nambi gwɨlam gumañ tɨ-nameñ.” Eumbi nɨñguk, “Ei, dɨk nin?” Eumbi tambane nɨñguk, “Nak nɨñañga telak dama Esau.” Tɨmbi Aisaktɨ nandɨ sɨlɨkñembi, kikesi tiumbi, mɨsɨkolambi nɨñguk, “Tɨkap wɨndɨñda, dama nin sɨnɨktɨ gaut kli gɨnañ nanin tɨke bɨm naka namɨk? Nak wɨn nambi gwɨlam tɨñɨmambi kombɨkan pɨm ñalak. Tɨmbi nak gwañgwa telak damalok gwɨlam tɨñɨmɨt walɨ biañgan endok palmekak.” Tɨmbi Esaulɨ beulɨ wɨndɨñ eum nandɨmbi, gɨnañ mɨlap tɨumbi, kwawa embi, wopumgan kɨpi beula nɨñguk, “O bep, nakambo wɨndɨñgangot gwɨlam tɨ-namɨñ.” Gan beulɨ nɨñguk, “Kwayañgalɨ bɨmbi, juluñɨt tɨ-nambi gwɨlamga gapma tɨkek.” Eumbi Esaulɨ nɨñguk, “Yopo sɨnɨk, koi Jekop walɨ dɨndɨm sɨnɨk, wɨn endɨ julu ama. Nekta, endɨ ikan nain tɨpet juluñɨt ñɨndɨ nokok kwetna kɨsen tɨkembi, wɨn dama endɨ gwañgwa telak damalok pipapipat wɨn napma tɨkeñguk. Tɨmbi ip manbo gwɨlamna napma tɨkek.” Tɨmbi Esaulɨ beu Aisakta nɨ-nandɨñguk, “Dɨkok kandañ gwɨlam no nɨm pat-namek ba?” Eumbi nɨñguk, “Yakñe, nak ipan ñɨndɨñ e-daklet. Endɨ dɨkok wopumga kuukak, tɨmbi endok sambalii gɨtɨk sɨndɨ en kɨmɨt-klenekalɨñ. Tɨmbi nanañ wakɨt wain asuptɨ tɨkek kasupmeuktok endok palmekak. Wɨndɨñda tɨmbi nɨñana, blan, nak dɨkok nek gamet?” Eumbi Esaulɨ giñgɨnembi nɨ-nandɨñguk, “O bep, gwɨlam noñgangot wakan pakamlak be? Bep, nakambo gwɨlam tɨ-namɨñ.” Esaulɨ wɨndɨñ eñɨpi, bɨndambo kusei kɨmɨpi, mano wopum tɨmbi kutukuk. Tɨmbi beulɨ tambane nɨñguk, “Dɨk kwet galkñatnan nanin mayañgan kuukañ. Tɨmbi kunum gɨnañ nanin yakɨp dai tuktɨ dɨkok kenañga gɨnañ nɨm pɨukak. Dɨk nɨnañga kasɨleuñdok tɨnasat pa tɨmbekañ. Tɨmbi kena gwañgwa wandin kwayañga kɨmɨt-klembi kuukañ. Galmet dɨk endok gambulun dɨkñelok gembɨn wɨn lapɨpi pɨm ñamet. Wolonda endok kapmainan nombo nɨm kuukañ.”